रमेश बेटे, खड़्या हो अर न्यू बता, सरकारी स्कूल के मास्टर नै इंग्लिश में के कह्या करें? मैडम जी, GST। यो के भोकै सै? मैडम जी, भोकता कोन्या, कति साची कहूं सूं। GST का के मतलब? गवर्नमेंट स्कूल टीचर। अरे छोरे, तू रोज इतना वारी क्यां तै आया करै? मैडम जी, बटेऊ तो बाट दिखा के आया करै। तू मुर्गा बण ज्या, तनै इब बणा द्यूं बटेऊ। बेटे रमेश। हाँ जी मास्टर जी। बेटे, ये बता, वो कौन सा कोट है जिसको उतारने से सर्दी नहीं लगती? मास्टर जी, पेटीकोट। तेरा सुसरा, पड़ जा तलै। बच्चो, ये बताओ, आने वाले को कौन रोक सकता है? मैडम जी, मैं बताऊं? हाँ, शाबाश बेटा, खड़्या हो अर बता। मैडम जी, गर्भ निरोधक। बेटे रमेश, खड़्या हो अर न्यू बता, इसी कुण सी चीज सै जो खींचण तै छोटी हो जा सै? मैडम जी, बीड़ी। तलै नै पड़ जा ना, इसा रैपटा मारूंगी, धूम्मा उठैगा। मैडम जी, रैपटा ले री सै के लाइटर? राजेश। के बात सै? राजेश। क्यों दुखी कर रही है? पेपर करण दे नै मनै। दिखा दे नै थोड़ा सा। मेरे धोरै टाइम कोन्या, करण दे मनै। मैं तेरी नकल मार ल्यूं? ठीक सै, ठीक सै। पहल्यां तू मेरी नकल मार ले, पाछै मैं तेरी मार लूंगा। के? अरे बावळी, नकल। डॉक्टर साहब, या कॉपर-T के हो सै? मैडम, कॉपर-T उसनै कह्या करै जिसतै प्रॉपर्टी के टुकड़े ना हों। इसका मतलब प्रॉपर्टी के टुकड़े रोकण का यंत्र। हाय मर ग्या, हाय रे। डॉक्टरनी जी, देखियो मेरा सर पाट ग्या। यो कड़ै पड़वाया? मैं ईंट गेल्या पत्थर तोड़ूं था, और वो रमेश आण के मेरे तै न्यू बोल्या, "अरे ओ मेरे बटे, कदे कदे खोपड़ी का भी इस्तेमाल कर लिया कर।" डॉक्टरनी जी, देखियो मेरा कान जळ ग्या। तेरा यो कान क्यूकर जळ्या? मैं कमीज प्रेस करण लाग रह्या था, जिब्बे मेरी ढब्बण का फोन आग्या। मन्नै जल्दी-जल्दी में फोन की जगह प्रेस कान कै ला ली। तो दूसरा कान क्यूकर जळ ग्या? पहलड़ा कान जळे पाछै एम्बुलेंस बुलाण खातर भी तो फोन करणा था ना। राजेश, एक बात बतावैगा? हाँ, पूछ। ये गुप्त बीमारियां के डॉक्टर बस स्टैंड के पाछै क्यां तै बैठे पावैं सैं? तन्नै एक बात का कोन्या बेरा, ये जितनी भी गुप्त बीमारी हो सैं नै, इनका इलाज भीत के पाछै होया करै। रे भागवान, रात नै उठ के तू यो के गाण लाग्गी? एक आखरी कोशिश करण लाग री सूं। इसनै सुण के तो सब खड़े हो जा सैं। सोचूं सूं तेरै भी थोड़ा बहुत असर पड़ जा तो। पप्पू के पापा, एक बार बाहर लिकड़ के देखिए, सूरज लिकड़ आया के नहीं? ना, इब्बे सूरज कोन्या लिकड़्या, बाहर नै तो अंधेरा सै। ओ दिमाग तै पैदल, टॉर्च चसा के देख ले, कदे तो कोए काम ढंग तै कर लिया कर, कामचोर किते का। हाँ। मखा, सुणै सै के मेरी डार्लिंग? अरे उठ ले, मैं तेरी खात्तर चाह बणाऊं सूं। बणा ले फिर, मैं के पतीले में सोऊं सूं? हाँ। तू रोज-रोज दारू पी कै आण लाग रह्या, तनै शर्म नहीं आंदी? न्यू बता, तू मूर्ख सै अक मैं? एक मिनट डट जा, घूंट मार लेण दे। हाँ, हाँ, बिना दारू ठोके के तेरे पै बोल्या जा सै। डार्लिंग, या बात सब आदमी जाणैं सैं, अक तू बहुत बुद्धिमान अर समझदार सै। इसा तो कदे होए नहीं सकता के तू किसे मूरख आदमी गेल ब्याह कर ले। हेलो। हेलो। हाँ जी, पुलिस स्टेशन से बोल रहे हो क्या? हाँ भाई, पुलिस स्टेशन तै बोल रहे हाँ। सर, मैंने एक रिपोर्ट दर्ज कराणी थी। क्यां की भाई? सर जी, मेरी गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही। कद तक भाई? बचपन से। हरामखोर, फोन रख। सर जी, मेरा दोस्त गुम हो गया और मेरी रिपोर्ट दर्ज कर ल्यो। ठीक सै भाई, रिपोर्ट लिखवा दे। उसका हुलिया बता, किसा था? बिल्कुल फद्दू था साला, बैण का दीना। ओ कालिए, गन दे। सरदार, तू गंदा। अबे गन दे। सरदार, कह तो दी तू गंदा। अरे साले कमीन, तेरे समझ में कोनी आंदी? अरे गन दे दे गन। ओ बैण के दीने, तन्ने सुणदा कोनी के कालिए? अरे बंदूक। सुसरे कमीण, जब तेरी मेरी यारी टूट गई थी, इब आड़े के डोके लेण आया है? तन्नै कोनी बेरा के परसूं मेरा ब्याह सै? अरे परसूं तेरा ब्याह सै, जब्बे तो मैं आड़े आया सूं। मेरे ब्याह में तेरा के काम? अरै यो डीजे का ऑर्डर म्हारे धोरे आ रह्या सै। तेरे चक्करां में हम आपणा काम धंधा भी छोड़ द्यां? बेवफा किते की। राजेश, परसूं मेरा ब्याह सै, डीजे पे के बजावेगा? तेरी भेजी होई लुच्ची लुच्ची रिकॉर्डिंग। स्वीटी, आई लव यू। मैं तेरे ते कढ़ाई पनीर की ढाला प्यार करूं सूं। जा नै भूंडे थोबड़े आले, मैं तन्ने बैंगण की सब्जी की ढाला इग्नोर करूं सूं। हाँ। Sweety, I love you. ओ रै साले आई लव यू, पाई लव यू, न्यू बता, लड्डू खावेगा? हाँ, खाऊंगा। यो पकड़ मेरे ब्याह का कार्ड, अर जे लाड्डू खाणे हों तो टेम पे पहुंच जाइए। तू चिंता ना करे, पहले तू बिटोड़्यां में बुलाया करती, जब भी टाइम पे आया करता। Sweety, I love you. परे फूक तेरे आई लव यू ने, आई लव यू पाई लव यू आला आया सै। मैं ना करती तेरे ते प्यार प्यूर, बेवड़ा किते का। या बात सै ते तेरे बिना जिंदगी जी लूंगा। 20 रपिये ते मेरे धोरै सै, 20 रपिये और दे दे, देसी का पौवा पी लूंगा, तू अपणी बाण गुड़ा। स्वीटी, तू उस दिन आड़े तै गई जिब तेरी तबीयत खराब थी, इब ठीक सै? हाँ, मेरे उस दिन बुखार चढ़ गया था, पर मैंने दवाई ले ली थी, इब ठीक सूं। तू आपणी सुणा। मेरे भी बुखार चढ़ रह्या है, के सुणाऊं? चल कोई बात नहीं, मैं दो-तीन दिन में आऊंगी, फिर ठीक हो जावेगा। इतने तो मोतीझारा ना बण लेगा। भाई राजेश। हाँ भाई सतीश। यार, मेरी जिंदगी तो क्रिमिनल की ढाला होगी। क्यूकर भाई? भाई, तेरी भाभी ने अंडरकवर एजेंट छोड़ राखे सैं। हैं? किते भी बैठ के दो पैग मार ल्यूं, बात घर ताईं पहुंच जा सै। हैं? हाँ। अरे सतीश, तू अपनी भाभी ने क्यों पीटण लाग रह्या सै भाई? अरै भाई, या मेरी पीठ पाछे ते रोज मेरे दोस्तां ते बात करै सै। तन्ने के बेरा भाई? अरै, मैं जब भी अपणे दोस्तां तै न्यू बूझूं अक वो फोन पे किस तै बात करण लाग रह्या है, तो वे सारे दोस्त न्यू कहवैं सैं अक तेरी भाभी तै। भाई रमेश। हाँ भाई सतीश। भाई, मैं तेरी भाभी ते तलाक लेण लाग रह्या हूँ। के बात रै, इसी के बात होगी भाई? थम दोनूं तो बहुत बढ़िया ढाल रह्या करते। भाई, जब तै म्हारा ब्याह होया सै, जिब तै मेरी घरआली मन्ने बदलण की कोशिश करण लाग रही सै। सब तै पहले उसने मेरी शराब पीणी छुटाई, फेर सिगरेट पीणी छुटाई, फेर इधर उधर आवारा घूमणा छुटाया। उसने मेरे ती सिखाया के अच्छे कपड़े क्यूकर पहरे जां सैं। उसने मेरे ती संगीत कला के प्रति रुचि और सब कुछ सिखाया। स्टॉक मार्केट में कैसे निवेश करणा चाहिए, उसने मेरे ती यो भी सिखा दिया। अरे बस, तू इस्से बात नाराज सै? उस बेचारी ने तो कितणी मेहनत करके तेरी जिंदगी बदल दी। अरे, मैं नाराज नहीं सूं, मैं इब बहुत सुधर गया। इब वा मन्ने अपने लायक ना लागती। अरे सतीश, इतना राजी क्यां तै हो रह्या है, इतना जोर जोर तै हांसण लाग रह्या तू? अरे यार, आजकाल मेरी घरआली डाइटिंग पे सै, अर पिछले चार दिना में उसने 5 किलो वजन घटा लिया। अच्छा रै, फेर इसमें हांसण आली कौण सी बात सै? भाई, मन्ने इब्बे भी हिसाब लाया, जै वा न्यूए 5-5 किलो वजन घटाती रही, तो चार महीना पाछे वा सारी ए गायब हो जागी। हाँ। भाई राजेश। हाँ भाई सतीश। भाई, मेरी गैल तो कई नेताओं की ढाला भूंडी बण रही है। इसी किसी भूंडी बण रही सै भाई? भाई, उन बेचारे नेताओं ने कुर्सी का सुख नहीं मिल्या, अर मन्ने पलंग का। हैं? हाँ। छोरी, चालू सै के? हाँ ताऊ, चालू सै, पर न्यू तो बता, कड़े करेगा? छोरी, इस उम्र में कुर्सी पे तो होवै कोन्या, नीचे दरी बिछा ले, आराम ते बैठ के कर ल्यूंगा। हैं? हाँ। अबे भाई, तेरे धोरे सरसों का तेल सै के? हाँ सै भाई। लगा के राख, मैं 5 मिनट में यो आया।